साले, रेंगे ल तक नहीं आए, बाप ला गिरा दिस साले मन। पीछे देखो, पीछे। आदमी नहीं दिखे साले तोला, गाड़ी में झपाए मारत हस बे। तोर जइसे बन बिलार के थोथना ल देखे से पहिली ना, मैं आँखी ल फोर दों पड़ोसी के। अयो रे माँ। अउ तंय मोला ठोकेस रे, उहू एक खटारा बाइक म, केटीएम अउ बुलेट रहितिस तेकर बात अलग हे। अउ तोर साले अबे, तोला पता हे काकर बाइक हे? काकर हे? पुलिस वाला के। भाई, मैं तो मजाक करत रहेंव, पर पुलिस वाले मन इसलिए खड़ा होथे तभो लगथे, बैठ भाई आराम से। वैसे तैं पुलिस में कौन से पद म हस भाई? अबे, मैं पुलिस वाला नो हंव बे, ए गाड़ी पुलिस वाला के भसकी मार के लाए हंव। अयो रे माँ। साले का खोपड़ी तोड़ रे, खोपड़ी तोड़ साले का। मैं तो अच्छा अच्छा आदमी ल धर देथों। काला बे? गोड़ हाथ ला। अयो रे माँ। बाप दे। घुस ना बे, एकदम एकदम कर रही थे। दामा साले। अयो रे माँ। दौड़ो दौड़ो हवलदार। हे भगवान, मोर अउ जेठालाल के किस्मत लिखो फेंको पेन से लिखेस का? ओकर तीर बबीता आवय नहीं अउ बिना मार खाए हमर वीडियो म व्यूज आवय नहीं। लेकिन कुछ भी रहय, मैं त अपन खाथंव तेकर थारी जूठा तक नइ छोड़ंव। अपन के संग संग मैं दूसरो के चाँट लेथंव। अउ ये साले मोर खुर्सी ल टोरे हे, एकर तो पक्ती ल हुदरहूँ। अउ नहीं हुदरहूँ ना, त काहीं तो करहूँ, लेकिन करहूँ। तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। तो संगवारी हो, आज ये वीडियो ला स्पॉन्सर करे हे 1xBet ह। 1xBet एप्लीकेशन अउ वेबसाइट म आप मन 24 घंटा लाइव स्पोर्ट अपडेट देख सकथा। ऑन गोइंग क्रिकेट मैच लाइक क्रिकेट, फुटबॉल और बाकी स्पोर्ट टूर्नामेंट से आप मन काफी सारा अर्निंग कर सकथा। अउ ओ पैसा ला आप मन गूगल पे, फोन पे, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर अउ अदर वॉलेट म आसानी से विड्रॉल कर सकथा। अउ 1xBet म आप मन नो रिस्क बेट भी खेल सकथा, जेमा आप मन के लॉस म भी रिफंड मिल सकथे। अपकमिंग मैच के लिस्ट आप मन ला स्क्रॉल करे पे दिख जाही, जेमा आप मन रिस्क फ्री बेट खेल सकथा। तो जाके रजिस्टर कराओ, डिपॉजिट कराओ, खूब पैसा कमाओ। मोर प्रोमो कोड यूज करा, जेमा आप मन ला 130 प्रतिशत बोनस मिलही। तो एमा आप मन ला रोज जीते के मौका मिलही आईफोन 12 प्रो मैक्स। अउ वेबसाइट के लिंक मोर डिस्क्रिप्शन म हे, अउ कमेंट बॉक्स म पिन हे, तो जाव संगवारी हो, डाउनलोड करा, मजा करा। थोड़ा इंतजार का मजा लीजिए, थोड़ा इंतजार का। ये कोई समय आय के? नो हे ना, अब इकट्ठा रात को हे। तंय मोर तीर मजाक वजाक मत करे कर, तोर मजाक ला बंद कर। तंय तो मोर वीडियो ला बंद कराए म तुले हस। ये 80 हजार सब्सक्राइबर का गरी खेल के पाए हों, मजाक करके पाए हों। अयो रे माँ। अउ देख पगली, प्यार म ना इंतजार बहुत जरूरी हे। मोर दाई ददा मन प्यार करिस, नौ महीने तक इंतजार करिस, अउ उ मन इंतजार नहीं करतिस, त ए जगह तंय थोड़ी इंतजार करतिस। तोला छकाहूँ त पता चलही सारा। चल पगला। दीवाना हो गे रे, दीवाना हो गे रे, दिल हा तोर दीवाना हो गे ना। जाव ठसकती ऐसन मटक मटक के। अयो रे माँ। सड़े आलू भाटा समझ रखेस का रोगहा, कहीं भी फेंके परत हस। आलू भाटा? आलू भाटा नहीं पगली, बरबट्टी समझे रहेंव। अयो रे माँ। देखत हस, पूरा चिखला चिखला हो गया। तंय तो पकलू 85 के इसने बेइज्जती करा देबे। धर 10 रुपया, नया कपड़ा पहिन के आबे। रोगहा, 10 रुपया में कोई नया कपड़ा आही? अरे, ये 10 रुपया सर्फ एक्सेल बर दे हों, धो धा के नया सही पहन के आबे। आयो रे माँ। चोरी चोरी दिल तेरा चुराएंगे। ए, उठा ले रे देवा। एही तोर आए के समय हे? अरे, तोर इंतजार म सुखा के पूरा काँटा हो गेंव। पहिली रहेंव अंबानी, अब रतन टाटा हो गेंव। अउ तुंहर दुनो कोई के मया म पगली, माँ कसम पिसा पिसा के गेहूं के आटा हो गेंव। अयो रे माँ। काय कहे? आहा, कुछू नहीं, तहू बात बात म गुस्सा हो जात हस। मैं गुस्सा करत हंव? मैं गुस्सा करत हंव? हाँ बता ना, आज तक हमार खानदान म कोई गुस्सा नहीं करे। आहा दादा, कोई गुस्सा नहीं करा तुमन। तंय तो दारा सिंह के खानदान के वाली हस। अयो रे माँ। अच्छा चल ठीक हे, मैं जात हंव, मोर वर्कर मन इंतजार करत होही। या, तंय कौन सा ऑफिस में काम करत हस तंय? कहीं नहीं, रोपा लगाए जात हंव। अयो रे माँ। से मोहब्बत करके। अयो रे माँ। दू दू झन सेटिंग। दू दू झन सेटिंग? भगवान करे आने वाला टाइम में तोर चार झन, आठ झन, 10 झन सेटिंग होय भाई। चल ठीक हे, जाथों मैं। अबे, मोर बाप के बर्थडे म पड़ोसी वाले दाई ह ना, बड़े प्यार से खुरसी दे रहिसे, उहू ल त टोर डरेस। अब देख एकर अदला कइसे लेहूँ। अदला? अरे बदला। अरे तहू भाई, थोड़ा थोड़ा बात म गुस्सा हो जाथस। तोला त मैं नया वाला दुकान खोल के दूहूँ खुरसी के। हाँ, अरे दूसर के खोले दुकान ले त खुद भसकी मार के लाथस, तैं मोला का खोल के देबे? दूहूँ ना भाई। कब? अरे उमा से शादी करे के बाद पूरा संपत्ति तोर भाई के हे। अबे गोबर सइंतनहिन टूरी ल त खुद पटाए हस, का घंटा ल तैं देबे? अबे तोला का पता, वही खरी कर करके मन पूरा पूंजी जोड़ के रखे हे। सही में? तो। तुम सा कोई प्यारा कोई मासूम नहीं है। हेलो। सुन ना, सूरा खदान के बगल वाला मैदान में जल्दी से मिले बर आ ना। हाँ हाँ, आ जाहूँ, टेंशन मत ले। साले सफेद सूरा जइसे थोथना लेके ना दू दू झन टूरी पटा के रखथस बे। अब भाई दोनों कोई एक जगह मिले बुलाए हे यार, मैं का करहूँ, कुछ आइडिया बता भाई। एक काम कर। गजब। सही में? त हल्का हुई है। चल। महू हवा तोरे वेटिंग लिस्ट मा। मोरे चढ़ती जवानी ला बिगाड़ दे है टुरा रे, मैं बदला ले हूँ अदालत मा। मोरे भारी जवानी ला बिगाड़ दे है। अब देख, मैं महाभारत करवा के आथंव। हे भगवान, एकलौती दाई के दुकलौती लइका ल मार रहे, पूरा, पूरा खूने खून हो गे। कहाँ हे खून? अरे निकलना चाहथे, देख खून निकलना चाहथे, खून नहीं दिखत हे, मार दिया, मार पूरा। तैं मोला मारबे रे कमीनी। कमीनी नहीं, कामिनी नाम हे, लेकिन कहीं नाम रहे, नाम तो मंदोदरी घलो रहिथे, लेकिन मारथे। तैं मोर चुंदी ल धरत रहे सुर्पनखा। हे भगवान, अतका सुंदर चेहरा जेन म कुकुर माकर मन घलो थूकथे, मतलब भूँकथे, तेन ला सुर्पनखा कह दिस, मारना हो, देखा का, मारना हो। बवाल होई ता हो मंदिरे, रंग बिना तोला बलू छोड़ो नहीं मैं, रंग बिना तोला बलू छोड़ो नहीं मैं, रंग बिना तोला। तैं कइसे भाई, ए कुकुर बरोबर खुश होथस यार। गजब काम करेस बाबू तैं। अरे इही नितेश कॉमेडियन की स्टाइल हे पगला। फाइनल हे ना? फाइनल हे। चल, चलते हैं। अरे तैं? अरे बाबू, तुमन काबर झगड़ा होके मरत हव? ओ भाई, गर्लफ्रेंड हे, मिलाए हे बिचारा हमरे जइसे। अरे बाबू, वो फाफा से तैं काबर झगड़ा करथस? वो ओकरे गर्लफ्रेंड हे, देखे नहीं, एकदम जांवर जोड़ी सेम सेम लगथे। मिलाए हे बिचारा हमरे जइसे। हाँ, मिला हे। अब तोला का होगे? अरे मोर गर्लफ्रेंड आथे। तोरो गर्लफ्रेंड हे बे? अरे तोर जइसे मोर सरखवा के दू दू झन हो सकथे, त मोर जइसे शाकाहारी सुरखवा के एक झन नी हो सके बे? रोगहा, तैं ए मेर का करथस? बाबू, तैं एसने गोल्लर बरोबर मत आ कर, मोर छाती लहुट गे रहिसे। अउ ये सारा हरे जेन मोला फंसाए हे अउ तुम्हर बल्कि बॉयफ्रेंड ही हरे। मारा सारा ला। आहांदा होगे रानी नांगर सत्ता थे वो। आहांदा होगे रानी नांगर। तो जय जोहार संगवारी हो। तो संगवारी हो, हमर ए वीडियो आप मन ला कइसे लगिस, कमेंट बॉक्स में जरूर बताहा। अउ वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक करिहा, शेयर करिहा। अउ ये तुम्हर भाई पकलू 85 के चैनल ला सब्सक्राइब जरूर कर दिहा। तो चला मिलथन संगवारी हो आने वाले वीडियो में, जब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। चोरी चोरी दिल तेरा चुराएंगे।